Oui. Tout simplement, un acte qu'il faut encourager, parce que c'est une bonne initiative. Ouais. Et on dit, celui qui plante un arbre est là pour le développement. Oui. Ah ouais. Donc, il n'y a pas grand-chose à dire. C'est pour encourager seulement, c'est l'initiateur, quoi. Oui. Ouais, ouais. Mais pour ceux qui n'ont pas encore commencé. Bon, qui veulent quand même le sens de venir encore faire mieux que ça. Oui. Ouais, ouais. Sinon, au Burkina, actuellement, le civisme, c'est aussi planter un arbre. C'est ça. Voilà. Merci. Ah, barka. Barka. Barka kala. Allez. Ça va. Ouais, lui là.